Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аджин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков регионд мобилизационн резерв бүрдәлһнә төрәр сүүр давулв. Харһлтын орлцачнр Хальмг Таңһчд бачм бәәдл тогтхла, ямаран нег боссн төр тер саамд хаһлхин төлә, аюл болсн цагла дөң күргх мобилизационн тоод бәәх улсин то икдүлх тускар күүндвр давв. Төрскнч седклән орн-нутгтан медүлҗ, цергә медрл авч, бийиннь кирцәһән медсн деерән җалв авх арһ күн болһнд бәәнә. Эн оньдин церглт биш, болв цергә ик сурһульд орх льгот өгнә. Цергә эмчин организацмудт күн болһн, энүнә өрк-бүлин гешүд мөңгн угаһар эмнлһ авч чадҗана гиҗ региона толһач темдглв. Резервистин көдлмшин орм хадһлгдҗана, предприятин көдләчин финансов һаруг шаңһ даахмн. Церглтин кемд авсн медрл болн дамшлт өдгә цагт мана таңһчд делгрҗәх отрасльмудт кергтә болхмн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Бату Хасиков Итальд болх нарт-делкән кикбоксингин чемпионатын Әрәсән хамцу командын түрүн девсңгин белдврин йовудыг эклв. Хальмгт Әрәсән кикбоксингин хамцу командын зуна белдврин керг-үүлдвр эклв. Энүнд 100 һар спортсменмүд орлцҗана. Ода кикбоксингд ик оньг тусхагдхмн, юңгад гихлә эн җиләс авн эн спорт олимпийск җисәнә тоод орв. Салу ханлт региона толһач спортсменмүдт сән таал тогтаснд Хальмг Таңһчин спортын болн баһчудын политикин министерствд өргв. Дәкәд болхла региона Роспотребнадзорд болн эрүл-менд харлһна министерствд цуг саглгч неквр күцәх гиҗ өгсн селвгиг темдглв. Бидн ик күчтә команд, тиигәд тәвсн күслдән күрхвидн. Келхд, кикбоксингин федерац туризм делгрүллһнд орулсн баһ тәвц бәәхиг Бату Хасиков бас темдглв. Әрәсәд тосхачнрин байрин өдр давв. Тана отрасльд көдлҗәх эрдмчнрин күчәр шин гермүд, уульнцс, школмуд, бичкдүдин садикуд, больницс тосхгдҗана. Әрәсән делгрлтд сән таал тогталһнд, орн-нутгин инфраструктур бүрдәлһнд ик тәвцән орулҗанат гиҗ таңһчин толһач Бату Хасиковин йөрәлин үгд келгдҗәнә. Ода «Жильё и городская среда» келн-улсин төсвәр болн таңһчин шишлң делгрлтин зураһар шунмһа көдлмш кегдҗәнә. Дәкәд болхла Хальмг Таңһч «Стимул» зураһин орлцач болв. Давулсн көдлмшин ашар гермүд тосхлһн өсч, 2020-гч җил мана регион Әрәсәд нүүрт һарв. 2018-гч җиллә дүңцүлхлә, балһсна бәәдлин чинрин индекс 37 процент өсв. Дәкәд болхла Хальмг Таңһч бичкдүдин садикудар 100 процент теткҗәх 37 регионмудын тоод орв. Эн халхар медрлән, дамшлтан баһ наста эрдмчнрт күргх кергтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин то-дигәр 111 күн коронавирусн инфекцәр гемнв. 84 күн эдгәд һарв, 35 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 15-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Давсн хонгин эргцд хойр күн өңгрв, инфекционн больницар 840 күн эмнлһ авчана. 3063 гемнсн улсла харһлцсн әмтн гертән бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Балһсна прокуратур Элстин Клыковин нертә уульнцд урһмл модд көрәдсн учрар уголовн керг эклв. 20-әс авн 40 җил болсн урһмл моддыг Элст балһсна администрацин шишлң зөв угаһар көрәдҗ, 9000 һар арслң мөңгнә һару һарһсмн. Эмчин номин кандидат, эмч, зүүһин рефлексотерапевт Дольган Лиджиев нертә зуульч Федор Конюховин экспедицтә ар үзгт күрв. РИА «Калмыкия» площадкд эмч журналистнрин сурврмудт хәрү өгв. Дольган Лиджиев олн җилдән Москва балһснд көдлҗ йовна. Зуульчллһнд орлцсн деерән художественн фильмст болн сериалмудт орлцв. Уулын лыжд, дайвингд, сноубордингд, трекингд болн дамшлта халһнд дурта күн. 2012-гч җил Лиджиев Лондонд давсн зуна Паралимпийск нааднд Әрәсән хамцу командын эмч болҗ орлцсмн. Дольган Лиджиев 1982-гч җил Кировин нертә Горьковск эмчин институтд сурчаһад, деед үзгин зүүһин эмнлһәр эклҗ соньмссмн. Эн эв-арһар нарт-делкәһәс кесг миңһн эрдмтә улс эрүл-мендән ясрулв. Дольган Лиджиев хальмг келлһнә гимнастик бүрдәсмн. Өдгә цагт деед үзгин эмнллһәс лекц белдҗәнә. Реабилитационн эрүл-менд ясрулдг цутхлңгуд эмч Тянь-Шаньд, Алтайд, Байкалд секв. Удл уга Хальмгт бас цутхлң секгдхмн. Ар үзгин экспедицд орлцсн йовдл медрлән өөдлүлх арһ болв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Пальмовин нертә келн-улсин музейд онлайн форматар нертә физик номт Андрей Дмитриевич Сахаровин 100 җилин өөнд нерәдгдсн һәәхүл секгдв. Эн күн водородн бомб үүдәсн нертә номт, гуманист, 1975-гч җилин Нобелевск мөрән лауреат, политикин халхар засгла харһсн улсин харсач болн хәәшлә харһулгдсн засгин бурушаҗ йовсн күн болҗана. 18 стендәр бәәх зургуд, документс Сахаровин архивас, Сахаровск цутхлң музейин болн дегтрин көрңгин зәңгллһнә агентствас болн эздүдин хураңһуһас тогтв. Җилин эргцд һәәхүл орн-нутгин 70 регионмудар үзүлгдхмн. Хальмгт һәәхүл һаха сарин 6 күртл көдлхмн. Эн һәәхүл Андрей Дмитриевич Сахаровин тускар, энүнә бәәдл-җирһлин тускар, дәкәд болхла, энүнә номин көдлмшин тускар эн маднд цәәлһҗ өгчәнә. Келхд, эн һәәхүл сентябрин 6 күртл көдлх мана музейд. Эн һәәхүл йир соньн, юңгад гихлә, эн һәәхүл мел тер Андрей Дмитриевич Сахаровин тускар келҗәхш ода, келхд, эн һәәхүл мана орн-нутгин тууҗин туск бас һәәхүл болҗана. Би тадниг дуудҗанав, маднд ирәд, эн һәәхүлиг хәләтн. Үкр сарла 14-гч Далай лам Әрәсән шар шаҗнд шүтдг улсин төлә ном илдкхн гиҗ Әрәсәд, Моңһлд болн СНГ-н орн-нутгар үүлддг ачта элч Тэло Тулку Ринпоче зәңглв. Керг-үүлдвр үкр сарин 4-әс авн 5 күртл эн җил давхмн. Эпидемиологическ бәәдл әәмшгтә болсн учрар эн саамд ном онлайн янзар күцәгдхмн. Һол төрнь Мәәдр бурхна ул номнь болхмн. Удл уга күцц зура болн темдгллһнә кергүд давхмн. Энүнд шар шаҗна нертә багшнрин ном цәәлһнә сурһаль, Далай ламин җирһлд болн буйнч үүлдврт нерәдгдсн художественн болн документальн фильмс орхмн. Керг-үүлдврин бүрдәһәчнрнь Хальмгин Бурхн Багшин Алтн Сүм, Бурятин «Ринпоче багша» шар шаҗна цутхлң, Туван буддистнрин ниицән болн Москван «Сохраним Тибет» төвдин шар шаҗна сойлын болн санан-ухани авъяс хадһллһна цутхлң болҗана. «Молоды душой» цуг Әрәсән грантов марһанд эрлһ орулҗ өгч болҗана. Марһан өвәрц ах үйин наста улсин эврә дурар күргдг дөңд нөкд болдг седвәр болҗана. Энүг җил болһн Әрәсән Федерацин көдлмшин болн социальн харслтын «Память поколений» буйнч көрңгин дөңгәр волонтерск җисәнә цутхлңгуд давулна. Эн җил волонтермудын цутхлңгуд болн социальн төсвс хойр янзар давхмн. Дииләчнр эврә төсвдән хошад зун арслң мөңг авхмн. Финансов дөң авсн деерән түүрвәчнр бүрдәһәчнрәс болн дамшлтта волонтермудас сурһаль дасх зөв авхмн. Эрлһиг ноха сарин 30 күртл өгч болҗана. Ашт һарсн улс төсвән онлайн һаха сарин 14-әс авн хулһн сарин 2 күртл харсҗ чадҗана. Марһана аш хулһн сарин 5-ла диглгдхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.